Kkuh kơ găp djuê ênuê êpul, hruê anei, hruê 30 mlan 4 thŭn 2026. Tinei Asăp Hâo Yang Ƀuôn čiăng yăl dliê klei truh kơ ênuk leh êgao, leh anăn kơ klei amra lŏ truh msĕ mơh. Čiăng bi êdah msĕ mơh kơ bruă sang Aê Diê ti lăn dap kngư ară anei. Êlâo hĭn čiăng blŭ kơ klei truh leh êgao. Klei mblah ngă kjar ala đưm sa thŭn 1914 truh kơ thŭn 1918. Wăt tơdah ktang kjham snăk, ƀiădah klei mblah ngă kjar ala đưm dua thŭn 1939 truh kơ thŭn 1945 jing klei mblah ngă tuh êrah rai êngiă kjham hĭn hlăm hƀuê ênuk mnuih mnơ̆ng. Bi klei bi mblah ngă đưm tlâo srăng lĕ hlăm ênuk drei. Ƀiădah knŏng gơ̆ drei amâo thâo ôh hbĭl hruê mmông ñu truh. Leh anăn klei ktang ñu tơl êgao ti čŏng akŏ. Ka tuôm mâo ôh mơ̆ng mphŭn dơ̆ng leh anăn êdei kăn lŏ mâo lei. Tơdah arăng amâo bi hruă ôh klei truh anăn kyua mnuih arăng ruah leh, sĭt nik amâo mâo sa čô lŏ dưi dôk ôh. Kyuanăn diih phung dôk ti kŏ sang Aê Diê đăm myưng nao klei diih tuôm hriăm ôh, kyuadah diih amâo dưi ƀuh klei anei ôh. Mdei bruă klei tluh, klei knŭk knhŭl diih čiăng mdơ̆ng sang kƀĭn phĭt khĭm hŏng ênoh yuôm. Ƀiădah jăk hĭn diih ngă gơ̆ khă leh mâo anôk kƀĭn êjai gơ̆ wĕ. Amâodah msĕ sang Aê Diê Ƀuôn Niêng anăn. Mdei klei blŭ luar diih. Lui leh ruê̆ klei mblah ngă kjar ala đưm tlâo êgao êlâo leh anăn diih dưi ngă tui si Aê Diê ktrâo. Đăm duah klei hing ang ôh. Đăm yua anăn Aê Diê hơăi mang ôh, kyua ka djŏ ênuk ôh. Brei diih mdơ̆ng sang kơ Yang Mngăt Jăk êlâo hĭn. Ară anei diih wah lač nanao, čiăng kơ knŭk kna dưi brei kơ diih mdơ̆ng sang bi kƀĭn. Leh anăn đa đa ăt diih wah lač nanao kơ hră lăn sang Aê Diê diih knŭk kna dôk djă kơ̆ng. Ƀiădah jih klei anăn diih amâo thâo ôh hĕ hdră mơ̆ng Aê Diê? Mâo sang Aê Diê ară anei lač dah ƀuôn sang gơ̆ yơh čiăng kơ mâo sang kƀĭn kdrưh k'ang, êjai phung đăo gơ̆ amâo tuôm mĭn snăn ôh. Si ngă diih jhŏng luar snăn lĕ? Mâo anôk ênoh phung đăo lu êdi đa 500 čô đuč. Ƀiădah diih jhŏng čuăn ênoh dơ̆ng mơ̆ng 2 truh kơ 3 êklai čiăng ngă sang kƀĭn. Ti anôk diih nao êpei hĕ msĕ snăn lĕ? Dah snăn diih yua mgô̆ phung đăo gơ̆ yơh. Diih amâo uêñ kơ klei knap mñai ƀuôn sang ôh. Bơ mơ̆ng ai digơ̆ duah čan lĭng dưn bi hŏng diih, khă bi mâo hĕ ênoh anăn yơh. Ƀiădah snei diih mĭn sang kƀĭn hĕ atur. Tơ phung đăo amâo lŏ nao kƀĭn ôh, amâo djŏ hĕ hlăk anăn diih jing pô gui nư sang Aê Diê? Ya ngă diih ruăt? Khua Yang lač, si ngă amâo dưi hĕ diih dôk gĭr hŏng kâo êjai bhiâo? Dah snăn, ti anôk klei thâo săng diih kơ bruă Aê Diê lĕ? Đa đa knŭk kna ka tŭ ư ôh, ƀiădah diih ăt jhŏng gao leh anăn ăt ngă mgô̆. Hlăk anăn năng ai ka mâo mkrah wah ôh diih ngă. Amâodah leh leh dưn mơh, tơdah knŭk kna ghă mdei amâodah amâo brei diih dưi bi kƀĭn ôh, snăn jih bruă diih ngă lui êruh đuč. Klah čŭn, bruă diih ngă anăn knŏng tiŏ angĭn đuč. Diih ghă ƀuôn sang kkuh rup krah, ƀiădah diih yơh atăt ƀuôn sang kkuh rup krah mbĭt hŏng diih. Năng ai, anei hĕ arăng pia čiêt êgao kơ trang, hlang êgao kơ mbô, hlô mnơ̆ng êgao kơ pum êjung. Ưn êmưn diñu yơh, pô arăng ƀâo, hlâo arăng yap, mâo klei hing ang, kdrăn tơah, ƀiădah ƀuh čư̆ čiăng kơ plŏng, ƀuh čŏng čiăng kơ dăp. Êruê ƀĕč, êruê kđa mgô̆, đoh ba hđeh gơ̆ jơ̆ng mang. Amâo diñu huĭ ôh hĕ, kđi điêt arăng đŭ ngăn sŏng, kđi prŏng arăng đŭ ngăn kŏ. Tơ kđi bŏ tơ ai, dlai tơ asei, klei kthŭl kơ ñu lĕ. Hƀah mjih klei blŭ tinei. Asăp Hâo Yang Ƀuôn kkuh kơ jih jang.